क्यों रे, कद को ढूंढ रियो मैं थारे, और तू यहाँ बैठ के मोबाइल चला रियो? जा, जाके मोटर चला दे। भाई साहब, यहाँ आओ। हाँ, बोलो, कई काम है? मंगू बा को देखो कई, कहाँ है? देखो, मंगू बा को यो रोड पे ही है ना, गोभी बो रखी बहुत सारी। चलो, ठीक है। क्यों रे, कद को ढूंढ रियो मैं थारे, और तू यहाँ बैठ के मोबाइल चला रियो? जा, जाके मोटर चला दे। हो, चे तो छाव में बैठन दे नी, जाऊं चलाऊं मोटर। या औलाद भी है नी, बिल्कुल सुने ही नी। और बीच में या गार गिर गई, जेमें सारी गोभी बिगड़ गई, मतलब भाव भी मिलेगो, नी मिलेगो एको। अच्छा। दाई जी, जा कुआ पे पप्पू दा और अपना भेला की जो डीपी थी नी, ओका ऊपर बिजली गिर गई है, अब उसे मोटर नी चली। ओ दाई जी, सुनो सही। अरे कई होगो, अबे कई नवाड़ो करियो तू, बोले नी। ओ दाई जी, अबे अपनो कई होएगो? अब अपनो कई होएगो? असो कई होगो, बोल तो सही तू। हात तेरे, असो कई बोले जा रियो अनसन तू? अपनी काकड़ी सूख जाएगी, गोभी सूख जाएगी, असो कई होगो, बता तो सही तू म्हारे। ओ दाई जी, अबे तमारे मैं कई बताऊं, उन दन गार गिरी थी नी, उन दन अपने डीपी के ऊपर बिजली गिर गई, अब वो बल गई वा, वो तो मोटर नी चल रही अबे। डीपी बल गई? अरे बाप रे बाप, यो कई होगो? अब मारो और मारी गोभी उनको कई होगो? और मारी औलाद को पेट कैसे भरूंगा मैं? अरे दाई जी, तुम घबराओ मती, अपन बैंक से एक किस्त को लोन और ले लांगा। वा री औलाद, थारी जैसी औलाद एक दो और मिल जाए तो बर्बाद ही कर दे बाप के। अपनी पहला की समूह किस्त पटी नी और तू दूसरी उठाने की बात कर रियो? वो साहब आता होएगो कि नंग से नंग। कई यार दाई जी, जब भी झपटे मारते हो तम मारे, तम जाने तम काम जाने, जा रियो मैं तो यो। आरो तुम्हारी, इन औलादों ने मिटा दियो और समूह किस्त की तारीख भी आ गई है, वही साहब आता ही होएगा। अच्छा, तो यो है मंगूदा को खेत। इनके गांव में कद से ढूंढ रहा मैं, गांव में मिल ही नी रिया, कुआ पे हैगा। सही की थी उन दादा ने, गोभी को खेत बो रखे उनने। जाऊं, कितना पैसा हैगा इनका? ओ हत थारी, 2,21,000 रुपए है इनका। कई दन से किस्त नी भर रिया, 6 महीना होगा। और तुम्हारी, मारी जिनी बात को डर थो वही हुयो, वो समूह वाला साहब आ गा किस्त का पैसे लेने। क्यों दुबड़ रिया नी मारे देख के? दुबड़ रियो? अरे नी नी साहब, मैं तो फूल में देख रूं, कीड़ा तो नी लग गए इनमें। अरे सब बात छोड़ो, तुम कीड़ा-ईड़ा बहाना मत बनाओ, तुम तो बैंक का पैसा भर दो जो तुमने समूह उठाया था जेका। अरे जी हजूर साहब, तमारा सब पैसा भरेंगा हम, पर अभी यहाँ कई घाम बहुत तेज पड़ रियो। चलो, मैं छाव में बैठ के चाय पानी पियेंगा, हम बात करेंगा सब तमारे। चलो, जाओ। अरे साहब, रुक जाओ, मैं तमारे लिए दो एक काकड़ी तोड़ लूं। ये लो साहब। अरे, रहने दो, तुम तो काकड़ी-आकड़ी नहीं खाऊं मैं, तुम तो पैसा भर दो, जेमें खुश रूंगा मैं। अरे, गर्मी बहुत पड़ री, ठंडाई रहे ऐसे पेट में। यहाँ आ जाओ साहब। अरे रुको, रुको, तो पेंट खराब हो जाएगा, तुम नीचे बैठोगा तो। इन पे बैठ जाओ। हाँ तो सुनो, तमने 6 महीना से बैंक की किस्त नी भरी समूह की, तो तमारा 2,21,000 रुपया होगा टोटल। आज भर दो। अरे साहब, अब कई बताऊं मैं तमारे, तमारे बैंक की किस्त मैं बैंक में आके भर देतो के, पर मारे लिए एक समस्या होगी, मैं छोटा भाई को मैंने ब्याव कर दियो, जेमें पैसा उजड़ गया सारे। देखो सुनो, तमने ब्याव करियो, तमारो घर को मामलो है, तमने बैंक से पैसा लिया था, किस्त तो भरनी पड़ेगी तमारे। अरे साहब, तमारी बात तो मानूं मैं, पर तमें भी याद है ब्याव में कितनो खर्चो आए, घोड़ी करो, डीजो करो, दुनिया को तनपन करो, स्टेज सजाओ, करो, खर्चो ही खर्चो है। अरे, वा तो मैं तुम्हारी मजबूरी समझूं और ब्याह में खर्चो होई है, पर म्हारे भी तो आगे बैंक में पैसा जमा करना है। अरे साहब, अब तमारे कई बताऊं, म्हारी गिरीगत मैं ही जानूं। छोटा वाला को ब्याव करो न, जेका 2 महीना बाद उन की री म्हारे अलग करोगे के? बेरा के चक्कर में आगो वो भी, वो जमीन बटवा ली उन सारी। और दूसरी बात, जिन दन से ब्याव करो, उन दन को कुआ पे नहीं आयो वो। एक काम से हाथ नहीं लगावे, वो काम को कूं नी तो लड़बे दौड़े म्हारे से और। अरे, तुम्हारे साथ तो बहुत बुरो हुयो यार दादा। अने एक बात और सुनो, मैं छोरी घर गयो नी मांडा की बात करने, तो ओको दाई जी असी बोले, "मारी छोरी सारू म्हारे ये रकम चाहे, ये रकम चाहे।" तो कई करूँ दादा, म्हारे बनानी पड़ी मजबूरी में। हाँ तो दादा, असे करके मैंने 1.5 लाख की रकम बनई और 3 लाख को मांडो करियो। वो जेका बाद बऊ के घर लेके आया, दो दन रोटी नहीं दी ने अलग हो गई वा। और दादा, मैंने उसे असी की 2-4 बार कि थोड़ो कुआ पे जाया कर, गोबर उठा लिया कर, काम कर लिया कर, तो असी बोले कहे कि मारे तो गोबर में से बास आए, मैं बाप के घर कदी काम नहीं करियो मैंने। कई के, गोबर में से बास आए। अने और सुनो तम, मैं सगाई की बात करने गो ना उनका वहाँ के, तो ओको दाई जी असी बोले, तमारे कने कितनी जमीन है, कितनी भैंस हैगी, और कई काम करो तम, और गाँव का लोग से अलग पूछे हमारे बारे में। अने वो बे भैंस की, जमीन की तो ऐसी पूछे, जाने कि ओकी छोरी कुआ पे आके पोटा फेंकेगी, जमीन बखरे रहेगी। अने समूह वाला साहब, अब कई बताऊँ मैं तमारे, जिन दन से ओको ब्याव करो नी, उन दन से एक दिन भी कुआ पे नी और अलग होके बैठ गई वह। अरे, या तो घर घर की कहानी है यार साहब। नहीं साहब, तमारे मैं मारा भाई की बात बताऊँ, जेको मैंने ब्याव करियो नी, ओके ब्याव पहले मैंने ऐसी की, इनी कंपनी में चले जा, उनी कंपनी में चले जा, तो नी गो वो। और ब्याव के बाद बेरा लेके अलग हो गो और कंपनी कंपनी रोय फिर रियो। साहब, मैं तो नठुम परेशान हो गो, मैं समझ में नहीं आया, तो बैंक की किस्त कैसे भरूंगा मैं? देखो मंगू दा, यो तमारा आपसी घर को मैटर है, बैंक की किस्त तो तमारे भरनी पड़ेगी आज, भले कई भी हो जाए। देखो साहब, मारा कन तो नहीं पैसा हिसाब है, और ना मारे से बैंक की समूह किस्त भराए, वो तम ज्यादा करोगा नी तो इन्हें पत्थर से मैंने मारो माथो फोड़ लूंगा। वो तम माथे जमा मैं। हाँ, तो बोलो।